Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Piora Tuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namakia mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwasenigauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lotu Nakarobo. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E vakacala na MH Group na itukutuku era toqa tiko e so na lewenivanua ena monalivaliva, oya ni nakiti na kama e yaco ena kena itini mai Nabua e nanoa. Oqo sa ikawalu ni sitoa taukena o Morisi me kama me tekivu mai ena vica na yabaki sa oti. Tukuna o Kunasilam Sabaratnam ni oqo na gauna e dau rawa ilavo kina vakalevu na kabani me vaka ni voleka na Diwali, vakakina na Siganisucu kei na tawase ni yabaki, ka sega kina ni dua na betena me nakiti na kena yaco na kama. Se sega tiko ni se vakadeitaki ena gauna oqo na vu ni kama. Kauwai vakalevu na tabacakacaka ni ovisa ena ivakarau kei na itovo sega ni vinaka e dau vakarautaki me baleti ira na liga ni veiqaravi. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o turaga ni ovisa Rusiate Tudravu ni oti na nodrau vakamavoataki e rua na ovisa mai na tikina o Yale e Kadavu ena ilakolako ni veivaqaqai me baleta na marijuana. Rau a lauviri ena vatu mai vua e dua e teivaka na marijuana kei na vica tale na itabagone ni koro oya. Sega ni na taura vakamamada na tabacakacaka na tikina oqo. Tukuna o Semi Koroilavesau, na minisita vou ena qarava na veivakacakacakataki ena noda vanua, ni na sega toka ni dua na gauna rawarawa vua na nona na tekivu veiqaravi ena valenivolavola oqo, baleta ni tu e matana e dua na itavi bibi, oya na kena vakasavui na itukutuku ki na matabose levu na International Labour Organization ena vula ka tu mai. E veisosomitaki vei Jioji Konrote o Koroilavesau, ka sa tu vakarau me na qarava na ka e baleta na veivakacakacakataki ena noda vanua. Ki na qito, e rawata e dua na koula o Apolonia Vaivai ena sotasota ni laveka bi ni Commonwealth Weightlifting Championship mai Idia e nanoa. O Vaivai e laveta e 192 na kilokaramu ena snatch kei na clean and jerk. Na goneyalewa oqo e a rawa koula tale ga ena sotasota ni Commonwealth Games e Sikoteladi ena yabaki sa oti. E vakaitavi tale tiko ga ena sotasota ni Commonwealth Weightlifting Championship mai Idia na cauravou o Manueli Tulo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Tuna sele, tuna sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kelapa. Namaki keirau ni veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Bula FM.